والله اشتغلت على هالطريزيلة بـ1000 ورقة، وجيت أتبرع بيها الإخوان الصابهم الزلزال، وبلكي الله يخفف عنهم ويسهل أمورهم، ومني 1000 ومن الآخر ومن الآخر، بلكي الله يكون يساعدون يزبطون وضعهم، بلكي الله، إن الله قادر على كل شيء. أنا تبرعت لإخواني ارتموا بالزلزال، الجرحى، تبرعت لأجل الله، الله يشافيهم دنيا آخرة يا رب. وتبرعت، هاي أقدر عليه تبرعت بيها. شو تشتغل؟ أنا أشتغل إيه؟ ما أشتغل. شلون عايش يعني؟ عايش على الناس الزينين.